आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। कई करी रिया हो, कई पहचाण्यो कि नी पहचाण्यो? वा भाई, पहचाणी लियो हो तो म्हारो चैनल है यूट्यूब पे प्रतीक्षा नैयर मालवी भाभी का नाम से, तो लाइक करी दीजो, सब्सक्राइब करी लीजो ने शेयर करी दीजो, है कि नी? ओ भाई, अभी तो ऐसी कड़कड़ाती ठंड बजी री है कि म्हारा तो हड़का हड़का कांपी गया भाई। ऐसो लगे कि बस रजाई में पड़िया रो अपन ने, कोई गरम गरम सूप ने गराड़ू ने बाजरा को खिचड़ो लई लई के देतो रे ने, अपन मचकाता जाओ, है नी? तो भाई, ठंड में तो कितना अपना मालवा में खाने पीने का आइटम रहे, गाजर को हलवो रहे, तो मक्का का ढोकला रहे, तो वहाँ को छावनी को कढ़ाई को दूध रहे, तो सराफा का गराड़ू रहे, और भी कजा कितना आइटम रहे भाई, कई कई के तो म्हारा गाल ही फूकी जाए, देखो तो, है नी? और अभी इतनी कड़कड़ाती ठंड रहे ने, कदी ठंड का लाडू नी बनाया तो कई काम चले कई, तमी बताओ, चले कई, नी चले नी? तो वा भाई, मैंने सोचो कि ठंड का लाडू बनाई ला अपन। तो सुबह मैंने सबसे पहले जीमने चूटने को काम निपटाई लियो फटाफट। अब आप सबके तो मालूम है कि उड़द को ने मूंग को आटो मद्दी मद्दी आँच पे सेको तो कितो वखत लगे उमें लाडू बनाने में, तो निपटी गई मैं तो, ने फ्री हुई गई फटाफट। फिर इनकी तैयारी करा अपन लाडू बनाने की, तो बादाम ने पिस्ता की कतरन करी ली, इलायची बाटी ली मैंने, ने खोपरा ने शक्कर को बूरो निकाली के रखी लियो, ने मैंने कियो, "अब सबसे पहला अपन गोंद का फूला पाड़ी ला घी में, ने फिर उनाज घी में अपनो आटो सिकी जाएगो।" तो वही गोंद का फूला पाड़ू मैं, तो गोंद तो कोई फूले नी, ने चीठो चामड़ो हुई गयो भाई। अब कई धावड़ा को गोंद मिले कई हर जगह पहला सरीको? वही म्हारी मम्मी लाडू बनाती थी, तो ऐसा गोंद का फूला पड़ता था कि मुंह में रखो ने मक्खन। अब तो ऐसो लोकल घी आए है, सब आइटम लोकल, अब तो गोंद भी लोकल ने घी भी लोकल, सब लोकल आने लग गयो अब तो। तो भाई बड़ी मुश्किल से फूला पाड़िया मैंने गोंद का, ने ऐसो चीठो चामड़ो गोंद थो तो कि डबल घी लगी गयो म्हारो तो, ने घर को जितो प्योर घी थो ना, सब खुटाई गयो म्हारो। अब मैंने कियो कई करा, अब भाई बाजार को पैकेट खोलियो मैंने तो फिर आटो सेकने का लिए। तो भाई बाजार को पैकेट खोलियो तो ऐसी हींक आए उमें से तो, जैसे कि डालडो मिक्स होए उमें तो, कजा कहाँ को घी थो भाई। अब घी भी कई करेगो, आजकल तो भाई दूध ही इतो नकली आई रियो है कि गाय ढोर का तो पेट में इंजेक्शन लगी जाए आजकल ने, इतो इतो दूध देवे तो। पहला तो कई होतो थो कि जब वे पाड़ो पाड़ी जनती थी, जब थोड़ा दिन दूध देती थी, उका बाद कहता था कि भैंस कूदी गई। अब तो कई भैंस कूदे न फादे, अब तो 12 महीना ज दूध देवे तो भाई। और म्हारे नी इनी बात से दो चार पंक्तियाँ लिखने में आई थी, आप सबके भी सुनाऊँ मैं। कि गाय और भैंस भी दूध है देवे खई खई के इंजेक्शन, और फॉस्फेट यूरिया खई खई के हमके हो गयो इन्फेक्शन। डॉक्टर गिने है आंखें मूंद, आदो फागण आदो जून। और पहले हिंदुस्तानी खाते देसी घी की रोटी, और पिज्जा बर्गर खई खई के अब इंडिया हो गई मोटी। कंकड़ पत्थर है परचून, आदो फागण आदो जून। वैसे तो कोई म्हारे नी अपना वीडियो में कई कविता की मिलावट करने को कोई शौक नी है ना, मैं तो कदी मिलाऊं भी नी हूँ, पर अब कई करे दारी, मिलावट को ही जमानो है ने, सबके मालूम है कि मिलावट से कितो नुकसान है। पर मिलावट के खिलाफ आवाज उठाए कुण? अब कोयला की दलाली में काला हाथ करे कुण? है कि नी? तो कोई नी उठाए भाई आवाज, तो चलतो रहे ऐसो ई कामकाज अपना यां। तो भाई ऐसा बासलिया घी में वैसे तो म्हारो लाडू बनाने को बिल्कुल भी मन नी थो, पर कई करूँ भाई, पूरी तैयारी हुई थी म्हारी ने, फिर सामान इधर उधर हो जाए ना, अवराय नी म्हार से तो। तो भाई जैसे तैसे करी के ना, मन पे पत्थर रखी के तो मैंने तो बनाया, मैंने कियो, "अब कई करा, नी मामा से तो काणो मामो अच्छो।" तो भाई अब कई करूँ, बनाया जैसे तैसे ने, सबके खिलाया ने, मैंने भी खाया। अब कई करो, थोड़ो बहुत मन तो खराब हुओ, पर इतनी मेहनत करी थी तो फिर बनाना तो पड़िया, कई करूँ।